चलो भाई, देखो अब मैं क्या करता हूँ। Hello guys, welcome back to my channel ma. Tæ sa sien paralok waroh, tæ pdiang sngewbha phi cha kani ka channel kawa thymme ka yong nga, cha kani ka video kawa thymme ka yong nga. Katu da biar la duna bnai katu ym em de u chem phi nga nong. Tæ dang ne yoh phi u dur yong nga ma. अभी मजा आएगा ना भिड़ू। Tæ paralok waroh, tæ nga le em phi ha met wa nang wa chait, kamjooh ha jingkyrkhu u kynrad wa najrong, tæ yoh phi pait ya ini video ka yong nga nadooh wa sdang hadooh wa kut ma. Tæ khana i phi paralok, i khih ym em yoh u pynlait video katu duna bnai katu, i khih ne daw wa bun kam ma. Itæ kamwa bun kam khana i phi, tip sap de u khana i phi wa bun kam ma. Hadooh ym yoh por de u pynlait video da. Dang ne da wan biang cha kani ka channel, cha kani ka video kawa thymme ka yong nga. Tæ u yoh u pynyoo phi ya ka vlog kawa nga u leh, u sngi u leh pait bol. Tæ nga leh kyrchan phi nga ya kani ka video ka yong nga, kyrchan phi nga nadooh wa sdang hadooh wa kut pait phi ka ma. करो हाथ जोड़ के मैं Tæ paralok waroh, tæ kattæ da kap luti o, tæ khana i phi u kattæ u leh pait bol o, tæ i por wa dat bol ki, i por wa liew ji, am tæ no, jan met. Tæ nga wan tæ leh chwa o, tæ em kam o yong nga hi, tæ manda dap liew ji, tæ man nga leh la pait ya kata ka bol, tæ sngewbha u pait, sngewbha u kyrchan ya nga na por cha por nadooh wa sdang hadooh wa kut ma. Tæ kattæ paralok khana i phi nong, katu duna bnai ar yoh de u pynlait video, nga sngew tai klam ne tip sap de u klam ma. बहुत मनहूस लग रहे हो, मत करो, रहने दो। रहने दो, बहुत बुरे लग रहे हो। तौबा, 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 सारा मूड खराब कर दिया। Klam nong, da thut bha da rukom klam. I khih yoh phi hani rukom klam nong. Tæ ma yoh u ban ma ban nong. Tæ start phi bliah phi rukom klam nong. Tangwa chisien chibnai, arsien chibnai klam biang ni nong. Thut bha nga sngew khana i phi. Tæ phi am nong sngew phi. I tu ya kitu kiwa leh vlog nong, ya kitu wa leh video, kitu klam am ni. Tæ nga sngew wa chisien chipor klam biang ni nong. Thut bha. Tæ ma klam phi hi man ka sngi. Tæ ye bait phi u klam, ye bait phi, ym em thut, ym em wit ma. Tæ paralok waroh, kattæ da kap luti o khana i phi, tæ pait katu ka luti kawa poi o, poi tæ chnong nong, tæ kattæ u lai o, u pait bol o, tæ pait kata ka luti yoo phi, khana i phi kani ka luti Chymplong nong, tæ phi search ha YouTube, thoh phi Maya Yong I song na, tæ da chem phi ka music, kawa ak i ha ni luti ma, ni luti. Ha chnong Chymplong. Tæ pait pynyoo i phi ka wi ka ne si bai. Ha jingkeiñ ni kattæ ma, ha Chymplong ni na. I chnong yong nga tæ Chymplong ma. Tæ pait pynyoo i phi kawa ha. Bye. Paralok waroh, tæ kattæ da kap luti o. Ayu. Da poi surok kattæ. I yang ada gari kamai ma. Da i pait i video. Da pynyoo i phi kawa yaleh bol ki, wa ka Chymplong wa ka Dkhiah ma. Da active i yow jop yow rem. Tæ ha jingyaleh da u jop u rem ni nong. Tæ da jop u Chymplong leh, da u yoh ni, da jop u Dkhiah leh. Tæ da u yoh ni. Nong pynyoo ni tæ pait ni u yoh ni da u sang ma. Tæ kattæ da poi surok ni, ba. Yow na ram gari, na gari ha. Tæ da poi surok ni, na gari nong. Tæ pait phi u yoo tip ka chnong Chymplong ka dei yoo phi. Yoo phi kane signboard da tip phi chnong Chymplong ma. Tæ kattæ da yoh gari ya, da lai ka gari kattæ, lai sdeng ki da poi kattæ. Tæ ka gari leh ka gari dkhar yoh, ymtoh gari Pnar. Tæ gari tourist nong. Tæ kattæ da poi hani sah block ha. Pait kata highway wa liat ko hatai. Halum chnong ini. Cha Jaintia ini kam ni. Tæ kattæ khana i phi da poi ha Khliehriat ini, pait da hapoi ha Khliehriat ini da dap du pum pum suda, da dap du tdem suda pait. Paralok waroh tæ kattæ da dep ki, da dep leh ai kam waroh kiwa mut leh. Kattæ leh la pait bol ma, leh phi pait nadooh sdang hadooh kut ma. Yoo leh jop leh, yoo leh rem leh, yoo ma. Tæ pait pynyoo phi ni player wa leh la pait bol. Adam ngalen. Bun de player pait bol wa. Player chunu le bem tu na. Chunu dat bol be. Den chrum. Waya de u phi. Waya de. Dkhiah, Dkhiah. Oh. Tan pat me am lat u jop. Am lat de. Ta, ta. Dkhiah, ta. Tæ kattæ dang ya pynkhreh jersey bha ki kattæ kini ki player, toh wa da ya tyngkhuh jersey wa ka Dkhiah wa ka Chymplong, i jooh bait ka jersey wa su, tæ hap ya kylliang. Tæ kini wan hadien wa da dep ya kylliang ki, da dep ya exchange ki, toh wa ya tyngkhuh pra wa su, tæ hap ya exchange ka Chymplong. Tæ ha kani ka match kawa yaleh, kawa ka Chymplong wa ka Dkhiah, ka match kawa yoobang bha u pait. Tæ ka video leh da jrong bha ko, tæ ym kwah de u pynjrong chuh chuh ka leh. Tæ u khana i phi wa jop, tæ ha kani ka match da jop da ka Dkhiah ya ka Chymplong, la 2 la 1 kol. Tæ paralok waroh, tæ kattæ da lawan i kattæ, pait da chong bha i hajrong Mahindra, kattæ ya bun bha i chong hajrong Mahindra. Tæ i khublei i phi waroh kiwa pait ya kani ka channel yong nga i phi. Khublei chibun.